अरे हरीशा, आज तैयार है यार, वीना कटे जई रो है, हैं? नया कपड़ा पहनना है। अरे मारे आ रे जिमणो, वां मांडो है, जिमा जई रो हूँ। कतरीक तारीख को है मांडो? अरे 7 और 8 तारीख को हो, जो मांडो 7 ने 8 को है, पर वेगदी जाणो पड़े, वां काम की टेम है, बुलायो जो वेगदी जाणो पड़ेगा है। हाँ हाँ, या बात तो सही कीदी थे, या बात बिल्कुल सही कीदी। और आपणे कई तरके एरे मेरे के गामड़ा में जिमा हम्मा को नोतो तो नी आयो? अरे देव तो कतका उठी गया दिवारी के बाद का, मारे जतका खाली दो मांडा का नोता आया ने, अबार तो जिमा का नोता ही नी रहा। पूछ मती तू, दुकान पे बैठो बैठो यहाँ माका ताड़िया करूँ, जिमा का बिल्कुल नी रहा यार नोता। जिमा का नोता आता तो थी दुकान पे बैठता कोनी, मतलब है नी, ये थी ये जिमा जाता। ए हाँ, ये जिमा जातो ने पाँच छे हंडे ले जातो जिमा, ने खाली 50 रुपया लिखाई लातो, ने आखा घर का जिम्या था, ने हंडे सेव बांधी लातो, थैली खाने के, ने पेटा बांधी लातो, ने या दुकान पे बेच देतो। फिर 50 रुपया वापस रिटर्न फायदो हो जातो मारे तो। जो लिखाया वी वापस आई गया ने, फिर ही जिम्या। आई रो यार, मारा बेटो के जिमणो। मैं तो आई तरीज करूँ, मैं तो हर बार दुकान पे लेऊँ सेव, बांधी ले, वाटे दी, ने बेच दूँ। हाँ यार, थी भी कई आदमी हो यार, थी बहुत शानदार कंठा आदमी हो यार थी। हैं? सेव बांधी ले आओ, ने वां जिम्यो भी। ने सेव बांधी ने या दुकान पे बेची भी दो थी। ताकि अरे वो आदमी के नी देखा, थी घणो जुगाड़ू आदमी हो यार। अरे जुगाड़ू आदमी रेणो पड़े रे, अतर थोड़ी काम चाले कई, होशियार रेणो पड़े। हाँ, इधर तो मनक घर में घिसी ने ल्या जावे ने खाई जावे, रेणो पड़े होशियार। अरे वो तो हाँ सब, वो सब तो है, पर मु कहियो तो के परसों दन आपणे यहाँ मेरे कई नाम गाम कोनी कई, अटे जिमणो थो यार, ने नोतो आयो तो मु गयो तो ने थी नगी नी आया यार मारे। कई बात कीदी, मन तो ध्यान ही कोनी रे, नोतो ही नी बताड़ियो मारती तो कने ने। असी बात तो है कोनी यार के मारो नाम नी आयो वेगा नोता में। हाँ, मु तो यूं कीरो के एरे मेरे गामड़ा में मतलब आपणी ओरकाण है काक्षा की, जो मन क्यो के नोतो तो आयो वेगा यार, पर थी नगी नी आया, आखा गाम खरा है, थी नगी नी आया। थने नोतो कटे देखे तो, कने बतायो तो नोतो के वटे जिमणो है। अरे, मु तो वणा बगदीराम बा कोनी कई, वणा की दुकान पे गयो तो मु। जो वटे नोतो पड़े तो वणा क्यो के छोरा, नोतो है था नाम को। जो देखी ले, मन देखियो उनमें, जो देखे आयो। न मन क्यो थाने तो मालूम वेगा यार। जो वा, मन थाकती गयो कोनी। बगदीराम की दुकान पे नोतो पड़े तो, ने मु खबर कोनी यार, कई बात है यार। पर थाको नाम थो आख्या, ऊपर ही ऊपर थाको नाम थो, ने रेटा माको नाम थो। जो मन क्यो के आख्या है तो मालूम वेगा यार, के नोता की, के तो ध्यान राखो, नोता है मालूम वेगा। अरे, ध्यान तो राखो मु, पर वणी बगदीराम ने बतायो कोनी मु, के नोतो है था नाम को। हाँ, मु लागी रो, पेला की आटी पसी री उनके, नंती नोतो नी बताड़ियो वने। अच्छा, पेला की वा थाने जिमा नी बलाय तो लड़ाई वई गी थी घणा कई जो, वने नोतो नी बताड़ियो होगा थाने, है नी? न्यू। अरे हाँ, हाँ, बस उज मने लड़ाई वई गी। ने जिमा नी बुलाय तो जो वने मु नोतो नी बतायो, या लड़ाई है, मु लागी रो। वा सालो नराई जिमणा आ गया, हाल तो दर्शका, आपकी जिमा बले मरिया गई, नराई आ गया, नराई। हाल तो सीजन शुरू हुई। थाने वीडियो बने ने बताड़ू, वने का अतरा जिमणा, अतरा जिमणा के गुलाब जामुन ने के आलू बड़ा के, के कई कई सब्जी खाओगा कोनी, खाली देखी ने धाप जाओगा। अतरी रसोई आइटम बताड़ू हूँ। ने सेव बांधी ने लऊंगा ने दुकान पे बेचूंगा। हाँ, काक्षा सही कीरा। हाल तो सीजन शुरू हुई मांडा शादी की। आखो ही हियारो, ने फेर वन के बाद आखो ही उंधारो। मांडा ही मांडा वेगा है। हाँ, ने जामुन खाई खाई ने, ने आलू बड़ा खाई ने, जलेबिया ने हलेबिया ने, झनकारा उड़ाना है। है नी, बिल्कुल कई कसर नी राखनी है। ने असो भी नी वे के अति थी ज्यादा खाई लियो, उन पे पेट में दुखी रो, ने फिर ये थी आटिया खाई रहा, असो भी नी, बिल्कुल लिमिट थी खाणो। है नी, जिमणा शुरू हुई गया, उनको मतलब कोनी के हमें वारा न्यू हो सके, "हाँ, आज डटोरी ने खाऊंगा।" जितरी कैपेसिटी वे, वतरी ज खाणो। ने हाँ, आप वीडियो ने शेयर कर दो, ताकि दूसरा मनका ने भी मालूम पड़ जावे के जीमना शुरू वई गया ने, यो वई गया ने, ने थी भी ध्यान थी जीम जो। के असो कोनी कि हवा आइटम में तो डठुरिया डठुरिया जई रहा, ने फिर घरे इने यहाँ दस्ता लागी। हूँ वाह, साला जदी फिर अगली वीडियो में जल्द मिलांगा। तब तक शेयर कर दो ने सब्सक्राइब कर दो।